In tchat, un chat. El tchat dèl vijène, le chat de la voisine. In tchèstia, un château. El tchèstia du Moncha, le château de Monceau. Tchôde, chaude. Dèl tchôde eûwe, de l'eau chaude. Ène tchaussète, une chaussette. Mès tchaussètes sont trawéyes, mes chaussettes sont trouées. In tchènu, un chauve. Èst-ome-là èst tchènu, cet homme-là est chauve. In tch'mwin, un chemin. In tch'mwin pou rintrer, un chemin pour rentrer. Ène tchiminéye, une cheminée. El tchiminéye èst bouchîye, la cheminée est bouchée. Ène tchimîje, une chemise. Ène blanke tchimîje, une chemise blanche. Ène alène, une chenille. In djârdin rimpli d'alènes, un jardin rempli de chenilles. In tch'fau, un cheval. Il î va a tch'fau, il y va à cheval.